नमस्कार, राम राम। 50,000 सब्सक्राइबर व्या पे जो मैं एक Q&A की बात करी थी वीडियो की, कि बहुत जल्द एक Q&A वीडियो यहाँ लेने आऊँगा, जो कि आपका सवाल रहेगा, मारा जवाब रहेगा। तो आपे बहुत सारा, मतलब अति भरी भरी ने जो है सवाल पूछा मारती, और वणा का जो है कॉमन क्वेश्चन मैं लिया है, जो कि मतलब आपके क्या रेणो है, तो घणाए पूछो ऐसो सवाल कि आपके क्या रेणो। तो कणी एक को सवाल जो है, प्रश्न उठाई ने उनको उत्तर यहाँ पर दूंगा। थोड़ो वीडियो लंबो जरूर हो जाएगा, 10 मिनट तक को, लेकिन बहुत क्वेश्चन पूछा और मजेदार क्वेश्चन लोगाए पूछा है, तो एक एक करीने सबको जवाब अणी वीडियो में मैं देवा वालो हूँ। तो पहलो सवाल जो है, नारायण पाटीदारे पूछो और सुनील पाटीदार और सब पाटीदार बंधुए पूछो कि आपके क्या रेणो। तो पहला भी मु जदी भी लाइव में आयो हूँ तो मैं बतायो है कि मारे क्या रेणो है। तो मु रतलाम डिस्ट्रिक्ट में रेणो, मारे रणायरा गांव में। तो रतलाम डिस्ट्रिक्ट में रणायरा दो चार है, मतलब संख्या ज़्यादा है गांव की। तो ताल तहसील में आपणो गांव है, आपणो ठिकाणो रणायरा है। कदी भी आओ, जीमवा को कार्यक्रम वे या बुलाणो वे तो पत्रिका त्रिका देवा ने तो आप आई सको हो रणायरा में, ताल तहसील में और रतलाम डिस्ट्रिक्ट में। तो दूसरो जो सवाल है, वो पूछो है टेक संजू। टेक संजूए पूछा, "क्या आप अपने यूट्यूब चैनल पर प्रमोशन शुरू करोगे? प्लीज रिप्लाय।" तो मैं यूट्यूब चैनल पर जो है प्रमोशन शुरू करी चुके हूँ, मतलब अभी तक मैं दो चार जो है, प्रमोशन वीडियो जो है करिया है, एडवर्टाइज वीडियो भी बनाया है, तो बिल्कुल मैं प्रमोशन जो है हमारे यूट्यूब चैनल पर शुरू करी चुके हूँ। तो अगलो जो क्वेश्चन है वो पूछो है जी लाइफस्टाइले। जी लाइफस्टाइल को क्वेश्चन है कि मंगल दा, आपकी वाइफ आपको माथो खावे कई? आपकी वाइफ आपको माथो खावे कई? मतलब कणी की लोगई जो है माथो नहीं खावे, हैं? यूं बताओ मने, कणी की लोगई थानी नहीं खावे कई? वैसे मांडो नहीं व्यो वेगा, मारो वई गयो तो मारो तो घणो खावे देखो। तो अगलो जो क्वेश्चन है वो रामलाल सिगावे पूछा है कि भाई साहब, एक वीडियो ऐसा बनाओ कि सरकार कई करे, कोरोना करी ने थाकी गई, पूरा भारत में सब एक हाथे टीका लगाड़ी देनी आगो, तो कोरोना वायरस पासो नहीं जागा देश थी। देखो, तो मारो माननो यो है कि कोरोना एक एक करीने टीको लगावेगा तो 2-4 साल लागी जाएगा। तो मारे हिसाब में यो देखो, मिराज में ने, विमल में ने, अणा में वैक्सीन भर देनी चाहिए, तो एक ही दिन में गाम गाम में पहुंची जाएगा। तो आपणो जवाब तो यो थो भाई साहब रामलाल जी। अगलो जो क्वेश्चन है, वो द HR पूछो है कि 10 मनक में बो तो कशो लागे? देखो, आपणो जो काम और नाम अशो करनो कि 10 मनक में बो, तो आपणे होरा जी भी कहणो सही है, ये आपणी नानी ने पनाए पामणा हो, तो आपणे काम और नाम अशो करो। और अगलो जो क्वेश्चन है वो मनोज गुज्जरे पूछो है कि मंगल भाई, कॉमेडी एडिटिंग करनी हमें बताओ, वीडियो बनाए और एडिटिंग कैसे करें। तो मैं जो वीडियो एडिटिंग करूँ वो इनशॉट एप्लीकेशन, VN एप्लीकेशन और कीने मास्टर एप्लीकेशन जो है, जो कि काइन मास्टर भी किए, तो अणा तीन एप्लीकेशन थी वीडियो एडिटिंग करूँ यहाँ पर। तो सबती जो बढ़िया मने जो लागे है वो काइन मास्टर और इनशॉट लागे, जो कि बड़ी सिंपल तरीका थी उनमें एडिटिंग हुई जाए, तो आप भी करी सको। अगला क्वेश्चन है राज डांगर साहब का। तो राज डांगर साहब ने पूछो कि भाई, फर्स्ट वीडियो पे गांव वालों का रिएक्शन कैसा था? Please pick my question. तो पहलो जो वीडियो थो वो गांव वाला की वजह थी वायरल हुयो थो। देखो, पहला कोई प्लेटफॉर्म पे मैं वीडियो नहीं डाली थी, जैसे कि कोई इंस्टाग्राम नहीं तो कोई टिकटॉक विकटॉक पे मैं पहलो वीडियो अपलोड नहीं करी, तो बस जस्ट बनाई और व्हाट्सएप स्टेटस पे अपलोड कर दियो। तो बस वहाँ थीज दोस्त है, फ्रेंड है, गांव का है, जो है स्टेटस रखिया और वहाँ थीज वीडियो जो है वायरल हुई है। तो गांव का सपोर्ट करियो है, बहुत सपोर्ट करियो और आज तक सपोर्ट करियो है। क्वेश्चन वो पूछो है जातिया बाबूलाले कि नीमच मीटअप कब रखोगे? जब भी फ्यूचर में मीटअप रखो तो इन्फॉर्म इंस्टाग्राम पे कर देना। तो बिल्कुल भाई, जब भी फ्यूचर में होगा, भविष्य में, तो बिल्कुल इन्फॉर्म करांगा। इंस्टाग्राम पे है या फिर यूट्यूब पे है, जदी भी भविष्य में वेगा विचार, तो बिल्कुल आपने इन्फॉर्म करांगा। अगलो जो क्वेश्चन है संदीप पाटीदार को है कि मंगल दा, 50,000 सब्सक्राइबर वेवा की पार्टी तो थे दोगा कोनी, कम से कम गांव में पताशा तो वंटाड़ी दो। हाँ, बिल्कुल होशी रो हूँ पताशा वंटाड़ा को। और संदीप पाटीदार, थे सिंतरा लेने जरूर आजो मारे गांव, पताशा वंटाड़ा वेटर, ठीक है। अगलो जो क्वेश्चन है वो है आरजे राकेश जाट की तरफ से कि मंगल दा, थाने गांव में जो है छोरी है कई, मांडो नहीं वई रो। तो असो है राकेश दा कि मांके फोड़ा पड़ रहा, मांके नहीं वई रहा, जमीन देख रहे, जमीन है कोनी बाप का, वैसे ही की सब कोवंकी भी कोनी। तो असो है कि मां गाम में कोनी, अब थे दूसरी जगह जुगाड़ बांध लो। अगलो क्वेश्चन जो है रोहित रावत की तरफ से, "काओ दा, दिल टूटवा ती भूख लागे कई? और जवाब जरूर दीजो, मारा होगंद है। और टेंशन नहीं लेनी, 50 लाख होगा।" तो धन्यवाद है, 50 लाख भविष्य में वे तो। और उनके बाद है कि दिल टूटवा ती भूख लागे कई? तो घणा जोर ती लागे, घणा जोर ती लागे दा भूख। मु कई रो, मारा कणकतरी दान टूटिया देखा है, वी तो फेरी जुड़ी जावा वाते लागे, पर टूटिया तो घणी दान है, घणी दान भूख लागी। देखो, अगलो क्वेश्चन जो है गोविंद की तरफ से कि मारो सवाल है कि पाद आवे के थाने? देखो दा, असो यो है कि पाद जो है एक प्राकृतिक आपदा है, या कणी भी टेम और क्यां भी आई जा, तो अणी ती टेंशन नहीं लेनी। देखो, पाद जो है नाम खुशबू है, विने भी आवे, है नी? तो अति टेंशन लेनी कोनी, एक प्राकृतिक आपदा है, कहीं भी निकल जा, बस इल्जाम दूसरा पे लगाई देनो। ठीक है नी? जो सबसे ज़्यादा सवाल जो पूछो कि मंगल भाई, आपको वीडियो बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छे हैं और क्या कारण है आपके वीडियो बनाने का, तो ऐसा कॉमन क्वेश्चन घणा पूछा लोगां है, तो सबको तो मु पिक नहीं कर सकूँ क्वेश्चन, लेकिन कुछ है, जैसे अर्जुन सिंह गुर्जर है, पूछो कि आपके व्हाट्सएप्प नंबर भेज देना। देखो, तो व्हाट्सएप्प नंबर ऐसो कि मु कायो वई गयो ना ती, मतलब दन में अतरा क्वेश्चन आवे नी, मतलब फोन आवे नी, तो परेशान वई गयो, मतलब मैंने इनकमिंग बंद करानी पड़ रही है। तो देखो, मुश्किल है, सबका रिप्लाई भी करनो मुश्किल है कि आपके पास 200 क्वेश्चन आई रहा है, 200 मैसेज आई रहा है, तो वना का जवाब देनो बहुत मुश्किल है। आप भी सोचो कि आपके पास कई अतरा मैसेज आएगा, तो आप काम करोगा कि वना 200-300 को डेली को रिप्लाई करोगा? बहुत मुश्किल है। तो नंबर नहीं दे सकूँ, सॉरी। तो अगला क्वेश्चन जो है, सिंगर एम आर देवड़ा म्यूजिक ऑफिशियल की तरफ से कि भैया, झाबुआ, अलीराजपुर वाले और गुजरात वाले भी आपके वीडियो बहुत देखते हैं यार। तो धन्यवाद है। बस योज है कि सपोर्ट और प्यार बनाए रखो आप, फुल कोशिश करांगा कि देखो और अच्छा अच्छा कंटेंट आपके लिए लावां। अगला जो क्वेश्चन है, देश की शान हमारे किसान। तो अणा को क्वेश्चन है कि मंगल भाई की शादी कब होगी, जिमवा ने आवांगा। तो देखो दा, असो है कि मारो मांडो 2 साल पहला हुई गयो, 2 साल पहला मारो मांडो हुई गयो और जिमवा को तो छोड़ो, थे जिमवा ने आई गया तो सब खुटाड़ दोगा। मांके गुलाब जामुन, श्रीखंड खूटी जाने होते, मांडो दोबारा करवा को कई विचार कोनी, पहली बात तो हुई गयो ने, जिमवाना को तो कट विचार कोनी मारो। तो धन्यवाद, आपे अतरा क्वेश्चन पूछा और यहाँ ती मैं जो है कॉमन क्वेश्चन उठाया है, तो सबको रिप्लाई करना मुश्किल है और जणका रह गया है तो क्षमा चाहूँगा, क्योंकि वीडियो बहुत लंबो हो जाएगा और आप अतरो लंबो वीडियो न देखोगा कोनी। और कॉमन क्वेश्चन देखो यो है कि एक सवाल जो घणा है पूछो, जैसे कि आप क्यां रो, तो यो सवाल घणा है पूछो, तो कणी एक को उठायो मैं, तो बस जितना क्वेश्चन मैं पिक करी पाया हूँ, काहे कि वीडियो ज़्यादा लंबो हो जाएगा। तो धन्यवाद, बस आप अतरो प्यार और सपोर्ट जो है बनाए रखो और कोशिश याज रहेगा कि अच्छो अच्छो कंटेंट आपके लिए लाता रहां। तो वीडियो यहाँ से खत्म करां और कोशिश याज रहेगा कि अगली बार एक महीना में एक Q&A जरूर लाऊंगा।